ᱱᱮᱱ smart ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ smart ᱵᱩ ᱵᱟᱭᱱᱮ᱾ ᱡᱩᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ video ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱮᱱ smart ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ smart ᱵᱩ ᱵᱟᱭᱱᱮ, smart ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱟᱭᱱ ᱛᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱩ ᱠᱷᱮᱛᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱟᱲᱤ ᱠᱟ ᱜᱟᱲᱤ ᱠᱮᱛᱮ ᱮᱱ video ᱯᱮ ᱛᱮᱵᱩ ᱵᱤᱴᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱞᱟᱵᱩ᱾ ᱱᱮᱱ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱛᱟᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱭᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱤᱨᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱩ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱵᱩ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱡᱚᱱᱚ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱚᱱᱚ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱵᱩ ᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱤᱱᱮ ᱵᱩᱡᱩᱨᱜᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱡᱚᱱᱚ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ mobile ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ OTP ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱮᱢᱟᱞᱮᱢ ᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ OTP ᱪᱤᱱᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱪᱤᱡᱽ ᱵᱩ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱛᱮᱭᱟ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ, ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, OTP ᱠᱚ ᱟᱥᱤ ᱵᱩ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱮᱢ ᱫᱟᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱛᱮᱵᱩ ᱩᱰᱩᱝ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱤᱨᱤ ᱫᱟᱭ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱩᱨᱩᱠ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱟ ᱢᱩᱨᱠᱩ ᱮᱠᱮᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱮᱫ ᱵᱩ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱠᱟᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱞᱟᱜᱩ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ, ᱪᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ, online ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱤᱨᱤ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ, ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱱᱮᱞᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱩᱨᱩᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱩ ᱪᱤᱞᱠᱤᱭᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ? ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱡᱟ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ, ᱪᱤ ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱩᱡᱩᱨᱜᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱭᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱥᱤᱠᱟ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱤᱨᱤ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚᱵᱩ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱩ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱴᱤᱭᱮ ᱠᱚ, ᱦᱚᱱ ᱵᱟᱪᱟ ᱠᱚ, ᱮᱱᱢᱟᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱱᱤᱢᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱸᱥᱤ, ᱪᱤ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱸᱥᱤ, ᱚᱭ ᱥᱟᱸᱜᱟᱨ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱱᱟᱱᱡᱩ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ, ᱤᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱵᱩ ᱵᱚᱱᱫ ᱠᱮ ᱠᱚᱛᱮ, ᱵᱚᱱᱫ ᱠᱮ ᱠᱚᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱤᱨᱤ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱩ᱾ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱛᱮᱫᱮ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱟᱛᱩᱨᱮ ᱢᱤ ᱯᱤᱸᱰᱚ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱮᱢ ᱛᱟᱰᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱱ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱮᱛᱚ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱮᱱ ᱮᱛᱚ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱟ ᱠᱮᱭᱟ ᱮᱛᱚ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱞ ᱮᱛᱚ ᱡᱟᱱᱟ ᱛᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱚ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱵᱩ ᱠᱩᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱠᱩᱞ ᱠᱮ ᱠᱚᱛᱮ, ᱮᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ school ᱠᱚ, college ᱠᱚ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱤᱢᱤᱱ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮ ᱪᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱥᱤᱴᱤᱭᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱠᱚᱨᱤ ᱠᱮᱠᱚ ᱡᱚᱨᱩᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟ, ᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱠᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱡᱟᱱ ᱡᱮᱛᱟᱱᱟ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱩᱞ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱮ, ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱠᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ ᱠᱟ ᱠᱚ, OTP ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱤ ᱡᱟᱱ ᱡᱮᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ, ᱡᱚᱨᱩᱨᱚᱛ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱯᱚᱛᱨᱚ ᱠᱚ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮ, ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱩ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱤᱱᱠᱟ ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱠᱚ ᱦᱩᱲᱤᱧᱮ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱸᱥᱤ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱟᱸᱥᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ᱾ Jom ko le bu menia, inka do ka bugine. Agar oe sangara seno ena, ho juri kolo ko honor tana sangar ko mente ka bu menia. Inka ge owa tai redo inka ge batara wa. Ondo marang te marang kaji. Owa kore jodi merom ko mena ko redo, abu do hon ko do china bu chike? Kage, tising babu school alo ka seno ka, merom ko gupi le ko ka. Endo merom gupi gupi te din pa chaka chaba yana. Ondo chimite school seno palao rang sai? Merom gupi re chiliken maja, ina do ako ge ko chirgele ke. Na ako seno ako okon ta merom gupi, okon ta oe luge, okon ta oe sangar, okon ta chikani ko sangara, inkan budi ko budi. Endo palao pa do ko ringe, gapa ter musing, okon musing school bu mente bu kuli ye, ju school seno ka mente. En babu, en sitiye, ka seno tia nama. Endo merom ko okoi gupi kowa menia. Endo en likan, ne likan gotona re bu abu ka somukinon lagin, ka samnai lagin, abu huring tege, abu inga apu ko, bau dada ko, abu bu sochetonon dorkar. Abu socheton kente, sita yana, ute yana, pulan pulan ko chaba kete, da aka paiti chaba kete, mandi utu jom iri kete, sajata te ju babu, ama hora te school senam. Endo palao yan do bu maskal yan do china bu chilike? Palao maskal yan do jata reo, boyos ko ho ko ta, jata re bu dup te reo, jana ko jagar, sumjao jagar ko, sia jagar ko jagar tan imite anja te bo re bolua. Ka, neleka nen babu do palao akana, da nen babu reo bu nen jagar ko bu jagarai redo jan kichi phaida huba mente ko ulu iye. Ondo ne nika na chilike abu sorkar baitre, e-Shram card, Krusoko Jojona, ne nikan jojona pojona ko baiten imite, abu ho ko esu pure ko thoka otana. Mane, jata ko dukana ka cha, diku ko ge dukana ka. Endo inta redo ho ko do ka kata ikeno. Endo abu ho ko okon ko bujur ko, ho ko ka chirgelen ho ko sina kano. Endo ko mita kowa, da nen paiti lagi nimin taka to ua. Ako chimin ko kaji imin ge ko ema kowa. Ondo chimite registration lagi okon okon kore do na de e-Shram card chilike baiyo tai kende. Ende chilike account number dorkara. Okon man ho ko account number bano redo, sange sange ako ge jana ko baite. Okoe do Airtel payment e, okoe do ondo jan payment e. En ako mobile number dalao tate, inkan payment nutum ko baite. Ente inka te ko bageta ko. Agar inkan payment ko baike te inka ko bayi kowa ho ko cha. Endo chimite sorkar jojona baite de subida eme lagin, sorkar subida eme lagin jodi baite de en jojona, endo en jojona rea subida nam tan imite do poisa taka do ka hoju tene. Endo en ho ko china menia? Ain do nimin poisa em kete en dukan den bairi lida. Nen jojona rea poisa do ka hoju tene. Endo okoe nel tani do, okoe china chirgelia? Okoe taka jiten re okon ho bai iri kina, ini o gi de china chirgelia? China? Kage, ka chirgelia. Endo nen puisa okona seno tona? En dukani jodi aya number em tar do, aya number em tar yo jan chirgel bano. Ai ina ina kate nam juma. Esu galti ko hoba tona nen jug re. Smart jug mene tona. Ho ko do ko smart chaban tona, abu do buka chaba tona. Ondo okon okon jaga kore do ho ko do diku ko chile ko kaji bu tene? Munda, Munda ko hunda. Endo en hunda ka bai kina te, joka bu smart nona, joka bu chalak nona. Chalakin lagi do abu hon sitiye ko bu palao iri kua, sumjao ko abu. Ende ina abu nen Ho somaj suderua, endo suder yan do, marang no, ondo jan likan paiti ko abu nije tere abu paiti ri dai. Endo pure gari ka jagar kete, aling jagar nen tar ge ling mucet te tene.